Ойнап чоруур ийин. Оо. Откун Тывадан эккелген чаңгыс хомузун Сеңгелде болгаш Таңды-Тывада ады-сураа алгап алдаржаан, уран талантылыг, бичии оолдарга хөөмей-сыгытты өөредип чоруур, биске маңаа чеже-даа катап оюн-тоглаазын бараалгадып чораан акызы Бапизанга белек кылдыр сөңнеп сунду. Аргымак маргылдаазын шиидип түңнээр үш кижи тодараткан. Олар болза шүлүкчү, чогаалчы болгаш эртемден Золбаяр, Сеңгелдиң хамы Калбы болгаш Тываның төлээзи кылдыр Орлан Дамба-Хууракты чон томуйлап алды. Аргымакты башкарып эрттирери-биле суму чагыргазының секретары Этне-Байыр дарга бадылаттынган. Аргымак маргылдаазын 1995 чылдан эгелеп эрттирип эгелээн. Аргымактың киржикчилери тускай шүлүкчү мергежилдиг эвес-даа болза, оларның чогаалдарында чер-чуртунга чоргааралын, улуг ынакшылын көргүскен. Оон аңгыда сагыш-сеткилиниң канчаар-даа аажок бай-байлаан, уран-чеченин кижи кайгап ханмас. Ону чүгле таптыг дыңнап, үнелеп көөрүнден хамааржыр. Бо чылын аргымакка үш киржикчи киришкен. Олар болза мында улустуң улуг назыны Тому Дирей, Алдар болгаш ооң мурнунда аргымактың үш чыл тиилекчизи Херел башкы. Шүлүк наадымында аргымак чарышка база чеже катап киржип турган, мурнап тута турган шүлүкчү кижини база улуг чаштыг шүлүкчү агавыс Тоңгут агавыстың шүлүүнен баштаарбыс деп бодап тур бис. Чеңгир Хөө тайганы чурттаан, чеди кожуун аттыг удумнуг, чечен-мерген мен тываларым. Дөрелчизинен төргүм булак суглары каккан, дөрт сумун аттыг удумнуг, дөлгеен чаагай чыргалдыг мен тываларым. Белинен белдир кара суглары каккан, беш кожуум алып белинден алайган, белен чаагай чыргалдыг мен тываларым. Бускандан чарышкан буурул Хөө тайганы чурттаан, Бурган сарыгдааның удуму, буянныг чаагай мен тываларым. Чарык-чарыктарынан шакпын чардам суу каккан, чарык хемнерге чаржып чурттаан, чазык чаагай, чаагай чакпанның удуму мен тываларым. Чаа, бо дыңмаларның мурнунга. Дыңмаларымга айыткан бир шүлүүм бар ийик, ону уншуп берейн. Даң адары-биле дагжап баштаар дыңмаларым, ой, узун хүнү бадыр ойнап-ла шыдаар дыңмаларым, эжен эзинге эргелеп, чассып чүгүржүр дыңмаларым, эрге бирээзин ыгладыпкаштан эдерип ыглаар дыңмаларым, өө чок дөрбелчин даштарынан өг тип ойнаан дыңмаларым, өргүн чаагай шириктеринге чаржып ойнаан дыңмаларым, шай-чем черде-даа чигелешпес дыңмаларым, ада-иезинге эргелээштен ажынып ыглаар дыңмаларым, эр чедип келирде, адай-ла болур дыңмаларым, чажы чедип келирде, чалыы-ла болур дыңмаларым. Чаш бичии дыңмаларым чечек кептиг өзүп чорзун, кээргенчиг бичии дыңмаларым куш кептиг чиригип чорзун. 97 оннуң авыргазы. Чаа, аны мактап чоруур. Бөгүн мен шүлүүм уншуп олурарда, менде бөгүн амда моолдуң айтырып сеткил башы өдүрүг бе? Бир дугаарда бистиң Тываның сүлдези болган улуг хамывыстың өөнге бөгүн хадыңма чыглым тос-тоска тейлээр дывашым болза, тос-тоска саңын кагар дывашым болза, бөгүн чылдың бажы, тос-тоста чер тозунда бөгүн келгеш, ол өгге шүлүк уншуур Бурганның меңээ чаяанынга улуг өөрдүм. Ол ужун бир кыштаг уншуп олур мен. Кыштаг деп шүлүк уншуйн. Кыштаг деп. Кыштаг дескиндир көр хар, кижи-малдың көмей оруу, улуг-бичии, бөөтүктер изи, өг дүвү, Тывалар төөгүзү, көр хар, бөөтүктер изи, кажан-даа мен. Кыштаамның чуруу. Хоюн эдерип, эдерип, шагыжы оттаар, холунда туткан даяа турар, буурул баштыг ак ашак, бо-ла мээң кыштаамның чуруу. Оваалыг аргасын өг аразында, оглунуң оглун холунга четкен, ооргазы бүктер, ол-ла хоочун багай мени тепкен авам. Кыштаг чуруу, чаагай чуруум, ол-ла авам, мээң кыштаам. Багай деп аттыг каш малдың баар черин кажан-даа билир чаргак тоннуг бичии оол, чаагай чуруу, кыштаамның чуруу. Багай мал, бичии оол, бо-ла бистиң кыштаавыстың чуруу. Сиң кажаазы ооргалап турар, серээ чаагай аданнар турар, сүт сураан оолдар кептиг сарлыктың бызаазы эжикке турар. Сарлыктың бызаазы, кыштаам чуруу, бичии оол, кыштаамның чуруу. Доң дошту оя каккаш, дажып эккээр ол-ла орук, доң аргасын чыып эккээр доңган кайнаан ол-ла кыс. Доң дош, доң аргасын, даанда чаагай кыштаамның чуруу. Кудуруу долдур даагы сөөрткен калдар ыды ээрип келир, кылын челдиг хара аскыр көйдесин өдээнге аңгааштап турар. Калдар ыт, хара аскыр, кайгамчык чаагай кыштаамның чуруу. Дыва деп мен өлбээн шагда, дыва деп мен турган шагда, даанда чаагай, көдесин чыттыг кыштаам чуруу. Сенгел тываларның Шагаада база бир онзагай мөөрейи уран чечен шүлүкчүлерниң «Аргымак» деп атка тураскааткан маргылдаазын көрдүвүс. Биске Шагаа үезинде база мындыг шүлүкчүлер маргылдаазын чүге эрттирип болбас деп, янзы-бүрү мөөрейлер хөй ышкажыл. Мен бодаарымга, Тываның чечен чогаалын байлакшыдып, ону нептередиринге болгаш хөй аныяк талантларны тывылдырарынга улуг рольду ойнап болгу дег. Маргылдаага киришкен шүлүкчү бүрүзүнүң чогаалдары тус-тузунда онзагай, сагыш-сеткилинге таңмалаттынган бодалдарын уран чечени-биле илереткен. Ынчангаш кижи бүрүзүн тиилекчи кылдыр санап болур. Ынчалза-даа Золбайыр, Калбахам үжелээ сүмелешкеш, мындыг түңнелге келдивис. Шүлүктү болза, кижи ханы-биле бичиир, шүлүктү болза, от-биле бичиир, шүлүктү болза, сылдыс-биле бичиир, шүлүктү болза, карактың чажы-биле бичиир. Мындыг уяранчыг, өөрүнчүг, аянныг чаагай шүлүктер номчаан. Бо үш шүлүкчүнү бээр бир, үш дугаар чер ээлээди дээрге ам дыка берге-дир. Бис үш ам-даа сүмелешкеш, болур болза, бо бир дугаар чер ээлээди дээр үш кижиге эле болур турган болза, үжелээн дирзинге эле септип кээп-тир. Ындыг-даа болза, бир сөс бар. Чарышса, бирээзи мурнаар. Демги Эрил багшының база айтып турган сөзү бар. Алдан